Yang la yang kong khüdu tikehcho. Yang ra adrong aho lilang sese wücho. Azade sekilang ja aunü kulang wücho. Laja bi changlang cho. Ko abi bi mütongba. Pangar la, te yang sa kher sa cho. Ko sekilang nü, i müsa nyar no, i kang tang i tang na te. Ya la pang la nü, ya nü ya kyang go la, i müji no jing, i mu jing. I sekilang azar ma. Khüta khüta nü kyang nga na yu ji no, no yo de. Pang la nü, tang ki na ma te ko kyang cho. Ko la ja li ya ko nü, yang bo lang tro. Missionary ba. Billy. Kula li cho. Ko Elijah Baptist cho. Ete ko li ya ba German chawa tikehcho ja. Ani ba ja yang la yo ba ja ba German chawa cho. Nang ba 1918 kang ja long ba abinü yem shangra maya. Kamsanga ba. Somo nasi. Se manga ba. Muya nikan. Ara maya nage ba litho je tikehcho. Ko ara yo la ja, se manga ba ja, pastor sa ja. Ara thiu ba nyamo, asi balong khachile. Oh, yu na do khachi ja da. Ina changbo, ina changna. Ni cho he. Akala, isa, ni cho di ja, aho, asima kong, sa, changke cho. Wa ji da de. Sara yang, pastor ma ji no. Se manga ba ja na, pe je ba. Yang na, na cha ba. Pe je ba ji cho. Oh, tu ma cha, tu ma cha. Ete kang la ja, aho asima kong nü, samsa la bi nang ba te je. Ko li ya de de ja. Yang ra, kang ba ra di nü, a ya, ba ra, aho ra, ha bang kya ba. School ki ba ja ngu ba. Isa sa, senior, yang chi nü. Ang ba, aho asima kong, yang, ara asima kong li de wa ba. Iri kang sa ji khüdu chong. Ya yo sa ba. Aho asima kong nü. Yim na yong la ma che che. Ko yim na yong la je. 1930 la ro so. Ko abinü. Pastor Harab nü. Master dikehcho. Ko le ja nü. Dikeh bi kang ki liba ti choi. Na, 30 la yo so yo, 38 la ti choi. Israel isa. Yang bolang. Class khüdu la, yang la pa sa wo, class a ni la chon cha. Ko la ja nü. Sorkar nü scholarship. Cha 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 chun nü li de. Mokokchung la first ME school dikehcho. Ko scholarship jira apüm Mokokchung la ro. Ko ji jo la de lang ji de wo. Ta li ro so. Class third week ko le ya, yang la ro ya, pa, ma se alang lang, to mu se ko na. Kang, isa tu ra, asara sekeling, abinü, 1918 la, yuzi hi longpa, yang la nü mü ipe choi, ta yu khe la zeh re za, tu khüta cha cho nü ipe. Khanglang ara za du ba khai ba la li nü khüta, tu tu ra khüta mü ba mü yang dikehcho. Arüh, sekülang, nü nüpa yangthsa khyarüti chongyuba ja. Yangthsa khyarü la, changnang de, changnang mükülüpnung e. Changnang mükülüpnung ko yoba de, e, tu khüta külüp je choba, changnang tsü. Saka phela hinü. Bibar nü, changnang külüp mah lo. Oh. Tala yangthsarünü, ya, nyi ja sakangba yangthsa. Nyi ja mübinung. Anyo la, lula saka phela mühinung. Oh. Hütsüsü, nyi ja changnang münü sakangba. Hütsüsü, mübinung yang la. Yang la, yuzang, müjamanga, külüpba. Government te report thsacho. Ko government nü, moko sala, Shedobong taba shiro soso. Ihsa yanglang rosohcho. Oh, la rosoh. Ko la roba de la case kyanü. Yangthsa khyarü khütoi lenü. Yanglanü. Ipicho. Ita de yaidu. Yangthsi thili cho. Yangla, yangthsa thsarü hori se. Changnang cho. Hütsü Dimapur ra o. Kang. Oh. Dimapur mah. Kabin, ima sanyara ko, ihsa yangthsa khyünü, ba, arüh tsinü. Tangki tangnang cho, kyang cho. Yangthsarünü bide chijucho. Tako kanglang de la ya, nü ya. Yo la ya. Khürü lang zeli, khürü thsaro da liro ma. Hütsü khangde la tu yangrünü. Amang asi khechocho mahkhang tunang e ta yusi amütsa ipehnung e ta la tu mülichoba. Hori se kyang jump khanglang la. Yangla no. Oh, yangla. Amang khechocho Sekeling re ipehcho roh-i. Hütsüba khanglang la tu pa tsü. Ma ipe ita du ya arüh seta amang choba, yangrü tsü. Kang. Oh, ora. Ite, se, ma ipe. Khi ya nü, chenge ta shi Tsingrangba nü ta, kutsüp yoba je choi ta, khütang amüwanung e. Nührü roh-i, asi surorü, tsurü shümtsurü ta shi, ihrü apüm ita kutsüp linungba, nünü sa de le ta, dangkhidangnang, Abüdongba te kutsüp chingcho, ihrü tsurü shümtsurü ko Sangtamrü, Akoti yudsi amang hiroba yangdong la lirü, ade la nührü akhicheh kang tsimilang hi nührü khütoi shi linung ihsa yangdong la. Ha, münga thoro lima. Münga thoro. Ipoki. Oh. Sa aziba thsanung ade tsü yangla. Ima. Nü aziba. Oh, hora, hora. Khang ta nü aziba thsaba. Ade ta shi kutsüp lirü tsü ta. Khütang künyangre, Tsingrangba nü mütozah-i ta. Nührü kutsüp lichoro, asi surorü sü, lüpcho la, pungro hiro amüwanung la kutsüp libanungba-i ta, nührü yudsi dangkhidangnang, nü ta thraze thsa akula, nyanya romang mükhula, amüba müwüchehnung, ta nge kula nü dangkhidangnang-i ta, tosoh nyerü mah ra, nü. Khang le ta, Tsingrangba nü ta, akang ade khingla shirü ta sohcho la. Ihrü nengdang sü kutsüp ching dangkhidangnang jang, ya ihnü sü nü nengdang dangkhidangnang jünung, ita müchangnü dangkhidangnang ko za o. Sham adrong jümürüti tsarü yangdong la thangchi künyang la lirode. Akülüpong Tsingrangba mübüjeba, ningkong ningse tu yangchinü, tsunorü michah ro konü, khüdunü khüdu müku yangchinü, shangrü mütsajeba, ama suro la lirocho. Yangdripü kang tsiang iba kyureba anyüu shi lirode. Suro mütsa amüna khüdu müto yangdong la yangmung amüna tikehcho. 19th century la, turü yangchumung tsurü Y. Sekiling ko anipü, nokrang sela anyü, tsarü yangdong la, singlongrü mübüla zecho. Hütsü bekhyah turüti ayang ahonü te chungcha licho. Hütsütade turü Sekiling, au lilang sheshe nung rocho, ko au nupü la chomi larü khüdu, Mrs. Pangrayang la kula nütongcho. Hütsüla ninü sheshe lide chungyinü tsurü Sekiling tsü te mütsa tsangcho. Ayako. Ayako. Ayako re. Aya. Tsurü Sekiling sünung kahung mümüteba ani müyang chungcha chokun. Pangala te abi khyang tangkila mangcha mba kichicho. Tunüo Pangala tsü yukchiba atsa tu chacho. Ayako itsa male. Ayako. Aya. Itsa male. Aya, itsa male. Ayako. Iba bara mai na khutba. Aduna tangkita na sung. Aduna tangkita na khutba tu. Tangkita na tsukula tu kya mo chanta. Ai, ai. Uya. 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 Au. Kachi. Kachi siya. Ni siya, ni siya. Ni tu kama tu. Ni kama tu siya. Nü sürü sürü mükhi tsü nü ya. Nü ta sü sürü nü ya. Nü sürü sürü mükhi tsü nü ya, nü sürü sürü. Nü bu sürü sürü mükhi tsü nü ya. Nü sürü nü. Nü ta nü masa ya. Nü ta ma nü bra. Nü ya ma ma tsü nü ta kan tsü nü ji. Nü ya amang tsü nü tsü nü ta amang ji. Nü ya sürü sürü tsü nü ya. Nü ya nü tsü la sürü sürü ji. Nü ya nü ni ba kan sürü sürü mükhi tsü. Nü je shi nü ta mong tsü sidi do. Ya, ni ya mong tsü tsü. Ni ta nü nü ni. Ke chi chi si le, ni a mong tsü. Hai, sürü mong ni sürü sürü ji do. Kena shi uba ni kena man ni a sürü. Iba ma bu ta tsü ma su sha ni sang ka tsü. Ni je sürü. Ta sü ta ki tu mar ta le tsü a ki na ru. Ni ba ta le tsü shi ki na mai ta le ba ka tsü. Iba sangaliba nübo kümzütsü müchinung naiba yang amshia. Yisu tau chikinung sürü sürü müsanga yangajak nai nübo mükansa. Amen. Pangala le tangkilang nang jecho, ko dunya amliba Tsingrangba achomang ku, tsurü sekiling tsanglang kyang pecho. Apunü nyingchocho kyo, hütsütinü abi lasih tsamüla Tsingrangba cha yutsicho. 1912 kang tsurü sekiling Impur la Dr. J.R. Bailey missionary kela bapticho. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. 1917 kang tsurü sekiling nü Impur lanü anipü thali yanglang noro yobajaba German First World War lang bacho. Chita lang nü tsurü 1918 kang June cho la tsarü yang longchicho. Tsurü sekiling chita lang nü longchiba khanglang, Tsingrangba yanglih nengdang tsing yunung dikehcho. Ama ko amünyi bekhyah khüdula, ihrü tsurü sekiling Tsingrangba yuse atsa ihrü lila hirocho. Yangthsa asi hiro dikehnung tsü te atümung thsacho. Ta tsurü yutsila te kuranü akang khübüjücho, mürü mürangse müyutsirü kula wü tangkilang nang jücho. Abi yola arüh shangrü tsurü Khamsang Khaba, Chongbong, Nükshi, Moya, Nikhan, ko Semünganba nüpü tangkilang nang nü June 14, 1918 nyümong tsarü yangdong la Khrista rü litro müdong kehcho. Aziba, chenyang sa, sekiti ni na so, yang na, re, sa, mo, ya, ni, hu, ho, ni, su. Amen. Hey! Ne khüta jo, yangthsa ja nü münyi ro. Yangila yuchi asi nü ro mübichinung. Ne nü münyi ro, soka ho chamo. Hütsüta chungcha jücho ku, arüh asibülung khinung mütam mülicho. Tsingrangba nengsenung shulüm, arühnü pha akatu riro, hütsüba pha nü lo tiba, asibülung kyo tangki nanglang baba licho. Ro, isa de de chaba kisa chaba kino. Kisa de da, akisa da e, da e, ro da e, akisa da e. Amen. Yudsirütinü atsarü yu münyiba mütozah yudsicho ku, sorkar khyang yudsi jücho, ko Sri Sitokong Tobashi, mukuk chunglanü tsarü yang roba, yudsirüti yang lanü ibenang yudsi jücho. Omi toksa, I S K. Acha, acha. Moi khan la bosti te yin si nutun bisi julai ase. Aru moi khan gaonbura gaonbura koile bi namane. Idu pura apnaloke report kuribole ahi ase. Apnaloke ki kuribo tate ama gaonbura bi monjur ase. Kile gaonbura khan la kotha namano? Thik ase, thik ase. Moi sai dibo. Apni khan ki niyom chola ase? Apni khan ki gaonbura la kotha namane? Apni khan yate boha khan aji pora jungle te jai kena thakibole Tabasi laga order di ase. Hütsüko 15 October 1932 nyümong tinü rangla thacho, tsurü sekiling nü yudsirü kukhi nyere oshi nü konü 25th October 1932 nyümong tsarü yangsi bongyong kangcho. Chinge tsarü litro kam tsipa thoro chi shutsa lili ko anna chingkila peku tsiyale. Tsingrangba yangli mürodiza Khrista akümcheh yuse atsa sokunung mangcheh yobore. Tsingrangba-nü Sangtamrüti apüm Khrista yuse atsa sokubala nohlüm atsa khyarü thsanung chehchore. Tsingrangba-nü yudsirüti apüm müwajü